Adona pasaona he, adona beipa Zisu pasaona na châ kei, adona paikha kei pa châ na. Kei pa na paikha châ na, a tu thei va, a li chau de, o tu ko me. Kei pa na paikha châ na, châ ya, kei ya, a ba ru pa mo si ai de, ba sai ba sa. A thi na lo pa châ lu a. Me ku ta thi se to ma, ve tu tau pa thi se to ma, kau kha châ i kha nge then mau na châ ya, ama tu. Zisu Krista thi se di châ châ, su pa the pa, a lu pa, ku su pa. Su pa the pa, a lu pa, ku su pa. Ai dai ni châ, thi thai bi ni châ. Kau kha i kha a ne thi pa, su pa the dai. A ne pa châ. Châ kau kha i kha a ne to châ. Hro hra pa kha châ ya, kau kha i ne pa châ. Châ nei châ kau kha châ a nge then châ tha ba ya, hro hra pa kha hi, pa kha kau kha châ i kha ne pa ba châ. Hro hra zu da ru dai, hro hra zo du ha châ, thi thai bi châ. E châ ni, e ne la ma o châ. Châ thi na lo pa mi thi se, me ku thi se, ve tu thi se, lo pa châ. Kau kha châ a nge then na châ. Kau kha châ a nge then na châ ba ya. A me nge the, a ma mai li pa thi to ma. Bi thi do ba li to ma, thei thi do li to ma. Ta mo mai li si châ. A nge the, kau kha châ nge the châ. Châ kau kha châ na châ, thi thai bi ya a thi na châ, e ne ki li pa châ. He ai mi sim hi kei pa, su pa the pa, a lu pa. Bo ro dai ya a chô na, a lu pa dai kei pa si sa hi châ. U ti ka ti je, i ri mai châ, kei mi be chô wa châ. Siro phung ni se do, Samari do. Ye ni tai o châ, tai bi o bi, châ dai phi châ tai bi o bi. Kau kha a the dai châ tai bi hi châ pi. Kei bi ya, Zisu Krista, Krista le a ba ti pa, Bethlehem dai ba pi hi châ. Ye ni tai zo, siro phung ni zo, Samari, phe au phe. Châ nao kau tai li to the be. Châ pa kau tai li to ko be. Thi thai pa, to ba o i ko be. Na be hi, Zisu châ, hro hra tai hi ya kei pa a do ba le, a do na chu ko na a pa tlau e. Kei pa na do ni a pe, bo the châ. Kei pa e do le pa so la. Kei pa e do le pa bi i li sa, ma châ lai te ve. Kei pa e do le pa khai sa, ma hu tai the bi de. Kei pa a do na to tu châ, Zisu Krista châ. Kei pa mai pa do sa li hi, mai li ne châ. Mai li ni ho châ, de na châ. Châ de na châ, Zisu ya ta wang kha le cross le ya ri thei to. Cross le châ de pa ma khe pa, cross ma khe pa ho. Ho mai li, ho ma khe pa ni ma Zisu. Ho mai li ni ma cross le ma khe pa. Kei hi to ho da a khe pa hi pi châ na châ. Kei bu le khe pa châ ba ya. Châ châ ni ba châ cross tau châ ba ra si do la be li, châ ma. Kei pa a do na ta ko na re se châ, kei pa tau ya. A châ a do na a pa sau tu châ, ba bi Zisu ta to a do na bi châ ta. Kei pa mo ka da a do, pa yi pa ke no si re ki tu ba Zisu châ, sei ne le tau châ. A ma hi to kei pa mai pa do sau châ. O re Zisu Krista, e lo pa Zisu a pa sau ai ta si la, a tu ni pa sau la. Kei pa a pai khan pa châ sai ne to a le ti. A lu khai bai a nai ba ve ti si la kei pa Zisu pa sau li be na châ. Zisu pa sau, a do na pa sau na châ, Zisu pa sau ni na châ kei na. Kei pa a do na ta ko re se. O châ, kei na me ro tu to. U ta ne mai a do na. Chau kha a do ro na. Ko pa châ na, khu to a do na pu the. Zisu a do na be bi sai he le ya. A do na tu na châ a su na le be na châ kei na. Nau pi nau ba kau e khai ne o châ na. Mo si si na kau ku tu. O ma sa ko ko pa châ tu o châ na. Mo si si ne ni pa si. U ta ne mai na ke e kho tle na châ na. Hu kha kho si ya. Pa tu pa tu sa a do le na u la. Ma be se, ma si si nei nei ta lu. Nau pi nau ba e kho te, e khai te, ko pa se te, o ya. O Zisu ta, ma nei li ba te si na. A ma mai do na la sa, thi ne o pa se nei li. Ma sa na mai thi thi te ko le bia. Sa ta le pa tu a mu lo hu pi mo. Ama sona o, ama a pi na e to ke mi a pa u a mi ti pe le ta le yo pi mo. Zisu hi ke mi mai be ke hi, Zisu e ke ya be do te le ya. A do khai la, a do te hi te le ya. Mai ni hi ki da bia ta ba ya, ke ya do te ba he. Zisu Krista hi, a pa khai ka ti da ya kraws te ne de. Pi pa ngai phe. Na ho ke ya pa lu ka de mai ni o ko e. Na ho me ri nge be ti ke ta se ti pi te ma, na ho ka lu ka ke ya mai pa che ko e. Na ho ka ke ya pa lu ka mai pa che o ko e. Pai ka pi tu e. Ana tu i na, ke ya ana tu na, to ta sa nge po hi na. Sa Zisu sa ko pa na ma be ju. Do si do, hu la do, si bi sa hi na. A mai ni ni ba a ku cha u chi ni na. Me pa sa kai, Zisu Krista me pa sa. Hi ti hi pa khai ni bi le. Pro pa kha na mi ku da kha ni se. Na mi ku da kha ni se la. Da kha de se kha ti se la. So ku no ku se na de to o se la. E he tu ma ta mi ku ni tu se. A pa lao de se. A ye pa lao de se la. Se kha ti ha to se. A bo de so so pi le te le bo mai o lai se. Na ho kai to pa lo mai ba. Kai hi kai na ma ke. Na do chi ba ni nge chi ni ba. Na to chi ba me chi ni ba. Na tu dai ni ba ya ni nge chi ni ba. Tu dai ni pre tu di su no to ye ko na pe me ne sa. O se se. O me se mai ni da se. Do si ta ra la. Kai ye pe mi ya ne ko ko. Si pu fa se ya. Kai ye bi ko ko do si ya. E sa kai ye pe ya. Si mi sa do u ne sa tai pa. Ke mai tu. Ye ni tai hi, tha pa le ko, sa le ko le do si si ma sa. Samari chô hi, ko pa le kha ko le ma chô ya, ma do si si sa. A le na ka chô hi do si chô chô ya, mai na pa ni sa. O bi ke ya. Ke ya na sa mai chô. Bi chô, a chô chô hi bi. Chô ni chô ni bi ya ha. Na ka hi ma sa ko le chô do si ya, mai na pa ni sa bi ya. Do si si pa u ne sa, bi ya si ke. A do si do si pa do u hi ke pe mo sa se so ba. Na ma la se ta do ke mai ku hi. A be me ko le sa ngau lo so me so be ti. Zisu do ji pa ta pa. Ka hi so sa nu na se ba. Ka ye pe ne se lai se ba le. A nu na pa ke a be pa pa ke ke na be. Ka ho ka chu ke ye se lai se ba he nai bu te be. A nai bu se la ri te mo ne te na be. A ma ta ru a sa. Ka ye be sa. A do na tu sa. Ka ye e pa la u chu na to. E do u chu la mai se. A bi mai ri te o ma se. A bi ke se bi sa mo chi ta ma ri yo sa. A ti a ku be ya so tai sa mo na chi sa ma se. Amen.